Mun lean Peppa Spiidni. Dá lea mu unna vielljaš Joret. Dá lea Spiidneeadni. Ja dá lea Spiidneáhčči. Peppa Spiidni. Polli pápegoija. Peppa ja su bearaš leat galledeamen Spiidneáhku ja Spiidneádjá. Spiidneáhkku, Spiidneáddjá! Spiidneáhkku, Spiidneáddjá! Hei, mánát, bohtet han sisa. Munnos lea juoga čájehit didjiide. Mii lea? Na munnos lea ođđa ealli. Hás árvit makkár. Dinosaura. Ii leat dinosaura gal. Bohtet geahččat. Spiidneáhkus ja Spiidneádjás lea pápegoija. Peppa ja Joret, dá lea munno pápegoija. Polli lea namma. Čáppa Polli. Čáppa Polli. Wow! Mun lean čeahpes pápegoija. Mun lean čeahpes pápegoija. Eadni, manne Polli geardu buot maid áhkku dadjá? Dan han pápegoijat dahket. Gea, mun čájehan. Hei, Polli. Hei, Polli. Oba fiinna pápegoija. Oba fiinna pápegoija. Bohtet dál buohkat, mii vuolgit boradit. Peppa, Joret, boahtti dál. Dáppe lea gáhkku maid. Moai bohte, áhkku. Peppa ja Joret leaba hui váibmilat gáhkkui. Muhto odne sudnos lea hoahppu go háliideaba stoahkat Polliin. Geargan. Vuoi daid movttegis mánáid. Áhkku, ožžo go mannat fas stohpui ja stoahkat Polli pápegoijain? Na juo bat doai leahppi geargan dainna gáhkuin? Na manni dál. Hurá! Joret, daja juoidá Pollii. Joret lea veaháš njáigu. Hallo. Hallo. Peppa ja Joreha mielas lea nu somá stoahkat Polli pápegoijain. Mun lean Peppa Spiidni. Mun lean Peppa Spiidni. Joret, daja juoidá. Peppa ja Joret stoahkaba ahte leaba pápegoijat. Mun lean Polli pápegoija. Peppa jurddaša maid vel heivešii dadjat Polli pápegoijii. Mun lean hilbes pápegoija. Mun lean hilbes pápegoija. Peppa, Joret, leahppi go stoahkan Polliin? Juo, áhkku. Polli lea nu siivo pápegoija. Na lea, áhkku. Mun lean čeahpes pápegoija. Mun lean hilbes pápegoija. Mun lean hilbes pápegoija. Vuoi gáfat dette.